कायो भाभी, थाणे सणा घणा बड़ा वई गया, कदी करवाया था आशा? हाँ? अरे, ई तो कई कोनी हो भाभी, मारा पियर आड़ी। अरे, पाणी कदी रो खतो वयो, सोयाबीन जट लिकाड़ी लिदा, तो जट वाई दा सणा सरकारी हाल में। तो ई तो कई कोनी, वई फुलड़ा आवा लाग गया, रावा रे न सणा रे। हाँ यार, रावा रे तो आई जावे फुलड़ा जटे। पर सणा रे तो यार देर ती आवे। अरे, पर वई वेगी रा है के? कतरा वेगी वाई दा था आशा? अरे, पाणी उगड़ता है, सोयाबीन कटता है, वाई दा ता। अच्छा, तो थाने कतरा बीघा में सणा वाया ही? अरे, 4-5 बीघा रा है यो भाभी, और सब में फिर गऊ है। नी यार, थाने रावो करनो तो रावो करता ही, यो वाई दा तू सणा। तो वटला कर रहा के नी? वटला ही कर, वटला तोड़ांगा, नी तोड़ांगा तो मशीन में काट लांगा, ने फिर गऊ वाई दांगा। हाँ, और कई योज करनू। तो भाभी थाने कई खबर वई के नी वई? कई री खबर कायो, कई वई गयो? अरे, काले आपणे गामे भंडारो वयो के? हाँ? क्या तो भंडारो कायो? थाणे घरे जिम्मारू नी आयु? कोनी यार, मारे घरे तो नी आयु। मारे घरे आयु यार। अरे, थो क्या भंडारो कायो? अरे, काले भईदूज थी, तो वणा रामकिशन दा री बेन आई थी नी, या भईदूज करवाने, तो वणा जिम्माड़िया देखा। अरे, वी भंडारो थोड़ी तो कई, वो तो खाली 5-10 घर रन कह दू तू तो। हाँ, तो वणा रे घर मेरो मारू घर थू, तो मार भी कह रहा था, देखा, ये तो भंडारो जे, कई है वहाँ। हाँ यार, मु एकदम चौंक गई यार। गामे भंडारो न मारे घरे जिम्मारू कोनी। हाँ यार, एक दन रोटा कम करना पड़े। जीजी कोनी कई, एक दन रोटा कम करना पड़े, अबार दिवारी पे भी यो हाउ रियो। मजन दिवारी, रूप चौदस दनेज बढ़िया माल पाल करी लो। ने दिवारी दन उस खवाई गयो, ने पड़वी दन तो उस खवाई गयो। ने पड़वी दन खाली गोवर्धन पूजा जी वाते सब आनी वाते पूड़िया करी थी खाली मैं तो। नाश्ता तत्री वरी वणा आगे धपाई रू। अरे पर हाउ रे, एक हट्टू कर लो, रोज रोज साणका कुण थेपे? साणा थेपा ती याद आयु, अबे हियारो आई गयो, तो रोज साणा थेपो। हो, वे तो दाणका कई राखो, यो जद वई जावे साणा थेपवा रो। पर जीजी फिर बाद में थेस कोक, साणा कोनी, बाट्या री हर आई री, साणा कोनी, बाट्या री हर आई री। अरे हर तो आवे, पर कई करो यार, अबे आज न्या निंदाई गयू थाना, थोड़ा ज्यादा दाणकिया कर लेता ना था नी यार, तो आज निंदे जातू यो। अरे हाँ यो, दाणकिया मलिया कोनी यार, नी तो मारे के पया टेंशन नी है मने, मु कर लेती। ओ पया तो देखो, मने एक दन कई मु काल ती आणी बन वई जाऊंगा। का? ए, काले कई लसण सोपी रहा यार मारे। अरे नी यार भाभी, काले और आई जाजो यार। ए, काले निंदे जागा मारे यार। अरे काले लसण मारे घरे सोपी रहा। अच्छा, थाने सोपी रहा, मु हमजी के दाणकी करवान जाई रहा क्या? नी, नी। कायो कई भाव साल रो एलके लसणा सोपवा रो? का? अरे मारे एलके लसणा दाणकिया कन सोपड़े रहा। अच्छा, अच्छा। ने हर साल देखा थे उदड़ा दो नी। अरे उदड़ा कई दो यो के वणा जद रेवे के करिया देणी पड़े वणा ने टेम टेम पे। ने करिया खत्म हो जावे, नात करिया करावे। ने आपणे दाणकी ते कई है, ने वेरा वेरा भजी ने ये सब कर राज करिया। तो आज जितरी वेगा वतरी कर लेगा, काले सोपड़े देगा। ने फिर भी जो वंसेगा दाणकिया टेम, वी कराया करे देगा। हाँ। थेन सोपी रा लसण? नी सोपा है हमें यार। हर साल घाटा में जाई रहा, अबे नी सोपा। ये तो क्या जीमणू नी आई रो यार अबे? आई रो के, मोसर आई रो के। केरो मोसर आई रो है? अरे केरवासे, केरवासे मोसर आई रो। तो केरवासे, वहाँ तो आदमी जाणो, आपणे गाम में मोसर आता था रेतू के। हाँ, कट मु जिम्मा रेतू ने मजो आई जातो। अबे विवाह तो देव उठनी ग्यारस बाद आवे। अरे तो ग्यारस भी जट आई जागा यो, जटे जाता है। कायो पेलो विवाह केरो है गाम में? कई मालूम यार भाभी, केरो है पेलो विवाह, मने जानकारी नी है यार। हाँ? ओ वाह, केरो ही वो। आपणे कई जिम्मारू एगा, जिम्मा चल जाऊंगा। नी तो रोज करना दे रोटा आपणा तो। आपणे क्या सुखी हां, रोज दुख में जा। हो, और कई नी तो। घर रा रोज रोज रा नखरा। कंदन रोटा कासा रही जावे, कंदन शाक बदलो, रोज दो तरी शाका बनानी पड़े। ओ, थाण तो खाली दो तरे री। माने हाँ, हवेर री शाक हंजे नी खागा कड़बी। हवेर री तीन तरे री सब्जी बनावेगा। कोई पतली खागा, कोई लचलची खागा, ने कोई वो खागा भरकी। अब तीने ही बातें बनानी पड़े। अरे थाण तो मनक ही नरा यो। अरे हाँ, पर कोई काम, कई काम रा कोनी। ओ तो मारे कुण कई सब काम कर ले, सब मनेस करनु है, लई देन मुज वस में गड़ेगी। मु तो दुखी वई गया ना घर रा नखरा आगे। रोज हर केरा नया नया नखरा ली आवे के आजो वणाव, आजो वणाव। अरे मैं कीधु सपा हनी जनावर है जे सब। ओ, जनावर में कई घटे। हाँ? मैं कीधु के मारे हाउजी ने के दाणकिया कर लो थोड़ा वत्ता। के नी, कई काम रे आपणे घर में मनक है, तो ई घर में मनक आई रहा नी काम करवान। हाँ यो, नी आवे, कोई नी आवे काम करवान। मुज लई देन एकली मुज गड़े री है ना वसे। हाँ? काम रे मामला में थे होरा हो यार भाभी। हाँ यो, मु तो होरी हूँ, मारे अतरी जमीन कोनी। अन ती काम कम करनु पड़े मने, ने जमीन आवे ती मुई दुखी थी के। अबे थाने कहिए जमीन रो हंडो है। मने क्या 5-6 बीघा जमीन है, तो इनमें कई काम करो हाँ। सब उदड़ू दे दे, कोई लीज पे दे दे। हाँ, ये माने जमीन रो हंडो है, नी तो कई। अतरी वेती मैं लीज पे देता कई है वां, अतरी मेहनत कुण करे? थाने अबर के हगरी लीज पे दे दी के जमीन? नी, नी, हगरी लीज पे दे देत मने टापरा नी वक्की जावे। थोड़ी बहुत घरे राखी है, घर रो खर्चो चलाड़ा वाते मान लो, शाका हाका वाई है ने 1-2 बीघा राखी है, गऊ वाया है, अच्छा कंपनी रा लोकवन। रे, गऊ तो वावा में कई मतलब नी है, डायरेक्ट फूंको थे तो। का? वावा में कई एक पारिया पे गऊ नी पड़े, ने फूंकवा में कई एक पारिया पे गऊ पड़े, ने फिर डीजल री सब री बचत वे के यार। हाँ यार, बात तो ते सही कही रहा, पर अबे अबर के तो वाई दा है, अब पोर देखांगा। हो, काम आगे दुखी वई गया। वाह, सालो। नी, नी, क्या सालो? दपोर वई गयो, सालो रोटो खावांगा। हाँ, दपोर वई गया, 2 बजी गई। वाह, दर्शक ने कई कही दा। राम राम दोस्तों, वीडियो हाउ लागी वे तो वीडियो ने लाइक करजो, चैनल ने सब्सक्राइब करजो। ने आपणे वई चना कतराक बड़ा बड़ा वया है, वी भी बताजो कमेंट में। ने गऊ, मेथी कई भी वायु है, वो कमेंट में बताजो। साणा थेपवा री सीजन आई गई है, तो हेल्प कराजो साणा थेपवा में, नी तो खाली बाट्या ऊपर मत पड़जो, नी तो खाली साणा परबारा दूसरा थेपे न बाट्या खाली मली में हेकवा ती काम नी सालेगा, साणा भी थेपड़ा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब ने वीडियो में कई गलत शब्द कहवाई गया हो तो माफ करजो। धन्यवाद।